Where are you people reading the word? Sorry. This is celebrating Uncle's 100 year birthday. And one on the 17th of September. This is a Fineone group. Mua. Good morning. Fakaalofa lahi atu ki a tautolu oti, Ekalesia. This morning's scripture has been chosen by Pastor Coleva Jackson for Uncle Harry's 101st birthday today. A lot of the scripture that we'll be reading this morning describes how Uncle has lived his life and how much he loves the Lord, how much he follows the Lord and loves the Word of God. So we're gonna start from the book of Psalms, chapter 37, and we're gonna start at verse 3. Trust in the Lord and do good. Then you will live safely in the land and prosper. Mai atu ki a tautolu oti, o mai ke totou e tautolu e Salamo 37, 3, 4, 23, 24, 26. Ne mai e kupu ia. Kia tua a koe ki a Iehova, eke e mahani mitaki, kia nofo ai a koe ke he motu, mo e kai e fakamooli. Verse 4, take delight in the Lord, and he will give you your heart's desires. Kia fiafia a koe ki a Iehova, ti foaki mai e ia ki a koe e tau mena kua manako ki ai haau a loto. Verse 23, the Lord directs the steps of the godly. He delights in every detail of their lives. Ko Iehova he kua e lakaaga he tagata, kua fiafia foki a ia ke he haana puhala. Though they stumble, they will never fall, for the Lord holds them by the hand. Kaeke ke veli a ia, ti nākai takaveli ni, ha kua toto e Iehova haana lima. Once I was young, and now I am old, and yet I have never seen the godly abandoned, or their children begging for bread. Ne fuata au, ka kua motua tuai au ainei, ka e nākai kitia e au ha tagata tututonu kua tiaki, po ke haana fānau kua ole mena kai. In verse 26, the godly always give generous loans to others, and their children are a blessing. Kua mahani fakaalofa a ia ke he aho oti, kua foaki noa atu ai e ia haana tau mena, kua fakamonuina foki haana fānau. May the Lord bless the reading of His word. Amen. Tulou. Io, ni ko e monuina a tuku a matua, io, ni ko e monuina mai tuku a matua aho. Taka roa ni tuku nei. Ko e Atua nai, ko koe ni ko e Matua Atua, mai tuai tigahau, ko e kamataaga he tau mena oti, ko koe ko e punaaga he tau mena oti. Hanai a mautolu kua hohoko mai ai ke he aho nei, ha ko koe ne takitaki, leveki, puipui mai a mautolu, mai tuai tigahau. Hanai kua hohoko mai a mautolu ke he aho nei. Oue atu a mautolu mo e nava atu, ha ko koe ni ne puipui mo e leveki ke he tau puhala loa ne o mai a mautolu ki ai. Tolu kua fakalataha ai ke he kaina nei, kua mahani a mautolu ki ai, kua o pehē nai, ka e ha tapu, ha tapu loga, ha tapu kua mole atu. Nei kua fania foki mo e fifili a koe ma tautolu kua fakalataha mai ki luga, ke he aho nei. Tau levekiaga, puipuiaga haau ke he tau momoui, oue tulou ko e Atua na e. Manatu atu ke he aho nei a mautolu e matua nei. Ko e haana tau tau, ko e Atua, ko e ha ia. Haau a tau leveki mai ki luga he haana moui. Tuku atu e mautolu a ia ki a koe he aho nei. Fakaaue mo e fakaheke ke he haana moui, ko koe ni ne takitaki mo e leveki ki luga ia ia. Mai tuai tigahau, hanai kua hoko mai a mautolu, fakalataha auloa a mautolu, mautolu mo e haana tau fanau. Ke fiafia auloa ha ko e mafola ne liligi mai e koe ke he haana moui, kua fakakoukou aki e koe a ia, hanai kua hoko mai a ia. Tau tau loga i mua, i tua kua fania e koe a ia ke fakalataha pehē a mautolu, mautolu mo e haana tau fanau, ko e Atua. Fakaaue, pihia e moui ke tuku age e koe ki a ia, liogi ni ke tumau a koe mo ia ke he tau aho oti, tau aho ne toe mai mua, ko e Atua na e, puipui mo e leveki ke he haana moui ke malolō, ha ha ia koe e kautū mo e malolō ke he tau mena oti kana. Nei au kua ole atu ki a koe, hagaao atu mai ki luga ia ia. Onoono atu a mautolu, ko e motua haana moui, ka e ha ia e haana agaaga, ko e Atua, ko e motua agaia. Moui agaia. Ke fakaheke mo e nava atu ki a koe ke he moui ne liligi mai e koe ki a ia ke he. Nā ne fanau mai a ia, hanai kua hoko mai ai. Mautolu oti kua fakaaue ni ki a koe. Fakataha mai a koe mo mautolu ke he ha mautolu a fakafetuiaga nei. Fakaaue ni a mautolu, ko e pihia tau levekiaga haau ki a mautolu oti. Kua fakalataha ai, fiafia auloa mo ia. Pihia mo e haana tau fanau, ko e Atua, lautolu ne o mai he motu ko Australia, kua fakalataha ai foki mo ia, ha ko e haana aho fanau. Fakaaue, nākai ko e taha ke hagaao atu a mautolu ki ai, ko koe ni. Lautolu nākai hoko mai, kua muina atu ke he tau kaina kua ha ha i ai ke he magaaho nei. Mo lautolu kua lolelole ke he tau kaina foki, ko e tau mena kua ha ha i ai, ko e Atua, ko koe ni kua muina mo e leveki ki luga ia lautolu oti. Ka e mua atu ki a mautolu ke he magaaho nei. Kua fakalataha ni ha ko koe. Tuku mai e aho nei mo e magaaho nei ke pehē ai a mautolu. Ka e mai fakalataha mai a koe mo mautolu, ke he ha mautolu kamataaga to hoko ke he fakahikuaga, ko e Atua, ke he higoa he Iki ko Iesu Keriso, kua ole atu ai. Amen. Amen. Okay. What's new, pussycat? You got anything to do? Just talk. Okay, boss. You lead the way. Fakaalofa lahi atu ki a mutolu oti, mai he higoa a Iesu Keriso. Hi everybody, lovely to see you all here today. Especially you, the man of the hour, the man of the day, Uncle Harry. Man of the century. Oh, yes. Century, that one. It's always a blessing to come here and to see you, Uncle, to listen to your funny stories and about the history too that you share. So grateful to have you here, Uncle, and your family. Welcome. I just get up and do the welcome for Fineone every Thursday. By now I should be speaking Niuean, but sorry about that. Maybe next week. So this is just a welcome to everybody in the name of our Lord and Saviour Jesus Christ. And also just to give you a bit of a breakdown of what we're going to do today. So we're going to sing some songs, we're going to eat some food, and we are going to enjoy each other's company under the blessing of the Lord. There'll probably be a time when we can have speeches. I'll just leave that up to Uncle Leva. But yeah, no heavy formalities. We'll just go with the flow. But as it is a blessing to have you every week, Uncle, it's also a blessing to see all my other nannies and, yeah, every week. So my love to you all. Welcome, and don't be a stranger. Please come back every Thursday. We're always here, and the doors are always open. So yeah. Without further ado, we'll just sing some songs and get this party started. Song and talk. Yeah, song and talk and song and talk.